Resá ra rábinu Diuxi riuubaꞌ ladxidoꞌnu ti rucheꞌnu ne laa. Xaique xtinneꞌ Jesucristu, Diuxi ni beda aca sica laanu de dxandíꞌ, riuubaꞌ ladxiduáꞌ ra bicheeꞌ ne lii, ti lii nabé nachaꞌhuiꞌ luꞌ, gútiluꞌ pur naa lu chupa ndaa yaga nexheꞌ lisaa. Nadxieeꞌ lii de guidubi naca ladxiduáꞌ, ne rabeꞌ de dxandíꞌ maꞌ qué zucheeꞌ jma ne lii. Acto de contrición. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, me arrepiento de haberte ofendido, porque eres infinitamente bueno. Moriste por mí clavado en la cruz. Te amo con todo mi corazón y propongo no volver a pecar jamás.